روزی اولد، قوقا کردی به ملت. امروز روزی اولد، قوقا کردی به ملت. از او بالا میایی کوچه به جل و بلد. از او بالا میایی کوچه به جل و بلد. خور بگردون بلو، هر دو چشما بدلو. خور بگردون بلو، هر دو چشما بدلو. تا به پیش من نیایی، حل نمیشه مشکلم. تا به پیش من نیایی، حل نمیشه مشکلم. هله. جور باشه عباس خان، چه حاله ما؟ سلام علیکم. زنده بشی. نجشتنی. جیشتنی جنجال خیلی هست، چه حاله دیگه؟ با پیش دیگه خودی شا. خیلی بارش کم. بله. بغل شما بارش کم، سر شما، دست شما. میگو گله شما، گله شما، ما دست را شما وای. بابا. دست را شما بود، اگه هم باسکل لکن بودم، دست را استاد بود. من قسمت لکن. خورمین از اون باسکل تو می‌برم. سیزده و نیم سال خیلی لکن دیگه. باش، بندلی تیاره. نه نه، ماما، خیلی اینا رو هرچی گفتم نه نه، بگذارین که بابا دارم اینا رو ببرم، خود شما کمک کنم. نه نه نه، جزم ماما شاگل استو، جونی پیش با ماما شاگل بشه، تو دوی دا پیچی دیگه میدی تا سلام. گفتم بابا تا سلام کرای نمی‌کنه، نه. حالا تو برو بسرا. نه، جوانو. ها؟ بسرا. بابا رفتن نون پخته کنن. بله، هم بابا بابا می‌کنه. اگه میشه و چوش نمی‌شه که بس اگه عقل هم داره. گیلک، ما بیا آدم پینجگان هست کنه. ما تو رو اول دارم، بله. تا سلام شما بارش کردی؟ چی فرق داره شما دیگه؟ خاطر تا سلام ما بارش کردی. هر روزه بارش بیده دیگه. خاطر سوسو شما رو بله. یار گیلکو، تو قبضی و شیری خو به طرفیش. ایش پولم خو پیدا کنی. چرا؟ هوشیار خیلی. بگم. گیلک جسه کو. وخی که بره. کجا بره؟ به یک جای میره که رنج تو گل شه. دیگه چی میگه؟ نه تو برو کار می‌کنم. یاد رفت. رنج ما گل. نه گیلک، این فرق داره. کجا بره؟ بریم، اگه نگفتی که هر روز بیایم هم. کجا؟ شغالگیری. شغالگیری؟ آه، دیره. شغالگیری پرسات. ای لنگه یا لنگ گوی؟ اینا چیه؟ اینا خاطره بود. نه، شغال که گفتیم به چی بسته کرده؟ شغال پارساله که بگیری، اینا رو بگیریشته. اینا چیه؟ سی کو. بله. کجا از این پام سالمه؟ گیلک، سی کو. خود کی میری؟ من اون که جیر، چیز جواب بوله، توری. کجی؟ زوی 420 میره به دم چیزا مثل که دم باغچه‌ها مثل که، هر که شغال اینجا به 60 کیلومتر بزی نارسیدی، نمیری پوکا به دم دار باشه. خیر باشه. من لازمه به دم شغال. او خیر، این باشه. مطالعه آباد نشده، باور کن. بله، گیلک، برق بکن. دکتر گفته باید شغال پیدا کنی. فهمیدی؟ شغال پیدا کنی. انا یا شغال در جا بکشی، پوستی بندازی به تر سر خو کنی. گیلک جو، بله، باید شغال می‌گیری، پوست هم می‌خرم، خیلی گیرم. چنده؟ همین صحرا رو پر از شغاله. بله، ما مال وقت نگیره، ما بیاد تو قدرت دارم. من فندیات کردم. چه می‌رسی گیره نتونستی تنه. بابا، این به حال سی کو، اگه مسلمون بابا تو خب، خیر باشه، اون نمیشه دیگه، حداقل باید شغال بدی. خودتون می‌گیره، بله. من جیانه، برو تو سی کو، اگه بکشی تو بدم، اورو نگیری، نگیشته اگه بهتر تو دست تو نه. کجا بیام؟ تو بخیر اونجا پیش ما نه، دور بست. یکی امان ما چاق شدم، نمی‌تونم بدوم. بله، حل تو. سی کو، چی بگم؟ می‌تونیش. گیلک، بونو نگی. میگم تو بخیر پیش ما نسته. تو 40 کیلومتر از ما دورتر بسته. دیگه چی میگی؟ 40 کیلومتر. بله دیگه، نه تا. 40 کیلومتر چند متر میشه؟ خیلی میشه گیلک، اگه ما خیلی دورتر، بله، وخی وخی. یعنی نمیری؟ نه. چشم سیاه داری، قربان چشما. اگه چی خاله منی، وخی، بله. من میگم اگه تو خب چی دلیل نمیگه؟ تو اگه هر طرف دیده. تو اگه پیار خاله من بشی، خودت تو. جمعگول هسته، من هستم، تو هستی. همون جمعگول که ببره به شغالگیری، همون جمعگول میده. تو دیویده می‌تونه خود از تنی خود. اما حالا به سه بیجی کار سیر نمیشه. مثلاً اندازه سه بیجی کار چیز. نه، همین وقت نه، دست ندی، وقت بره. تو به هر چی کن. تو اگر بابا، بابا، خیلی هم بسته که چای می‌خوری که اون چیز داره. تو مزدار بیا. نمیری؟ نه. نه، بابا. باشه، ما بیان، سه چند. خیلی از اون چیز اگه گدایی بگو، خیلی بگو. چی کار؟ 10 سال ما بگذار که بیان. چه کاری کردم، من دای میدم، گدای خود بده با چیز می‌کنه، با بجی میده می‌کنه. پست و دایی، گنده داره کیسه. بیایی، راهی، تیز بیایی، بدوی. نرو، پیش پیش نرو. هوش خود بگی. سکو تو. بیشترین شغال به تهی باغچه، بفهمیدی؟ خیلی حواس شما باشه. هوش خور بگیر. بچا، گردن هم بند باشه، بیشترین شغال به تهی باغچه. بگیریم، بگیریم. خود تخم تور کنه، دم همی قلبه بستک. حالا بزنی داره، داره خود لغت بزنی، وال کن، بیایا. یکی بره به داخل، یکی بره داخل باغ. من میرم اینجا، من میرم. بچا، من میرم به داخل، خوب. تو بیا اینجا، بیا، من میرم دم قلبه. من میرم به داخل میرم، خوب. حواس شما باشه. برو، برو. تو هم قلبه بستک، سگ یک دم میایه، من میرم داخل رم میدم. این به بغل دیوار بستک که ببینم اون نمیایه. بستک اونجا. بری دیگه، بری رم دی، بری. نجی، نجی. بگیر، بگیر، واکو، بگیر. واکو، واکو داره. هوش خور بگیره. اینه چری میگی؟ بیایی. ها؟ بیایی. ماجو شغال بود کجی. هوش خور بگیره. گوش کو، گوش کو که نیایه از همو قلبه. گوش کو، گوش کو کجی. کو بابا، بیایی دیگه. کو یک نگاهی بکن از اونجی. تو نگاه کن، تو نگاه کن. چیه؟ بابا، گربه شما نیه. میگی من از شما بگیره، بیایی بری، من میترسم. بابا، سردی بود دیگه. عباس، برو تو داخل، برو، من به اینجا. نه، مگم تو تاریخ کلون، اگر شغال حمله هم بکنه با استقلال برو که تو نمی‌رسه. ایت مندیل پیش دادی، برو، انا من اینجا استادم، برو تو. حواس شما باشه، ما یک کم برو، برو، دل جمع، من اینجایم، برو، برو. سکو، دارم بسته مکنم یک دم. ماشی دیگه یا قبل که. جمعه گل، دارم بسته مکنم، یک دم اگر میجه ما خو خواهیم برم، کاظمی، من خلبگک بیریشه. برو، برو، دل جمع. کاظمی خلبگک بیریشه. حواس شما خیلی باشه. بگیر کجی. پیش خود چیر با بل، پیش نزنی، بر بگیر. حواس شما باشه دیگه. دل جمع باش، برو. بگیر. وای، چه کاره؟ تو نگاه کن، تو نگاه کن. اینا یعنی بیامدن به شغال گیری. شغال یک کجی؟ بابا، خود گیلک بیتر بودن. کجی. من بیامدم به شغال گیری. عباس، عباس، تو همینجا بستک، همینجا. تو فقط همینجا ایستاد شو، من ای دفعه میرم به داخل میرم. ایستاد شو تو همینجا. زیر همی پوخا یک چیزی هسته، ایستاد شو. بابا، نرم شد، اما گیلک بیتر بود، تارتق نماد خود. حال که نماده، ایستاد شو، انا من میرم. برو، من دیگه جرأت نمی‌کنم. تو همینجا ایستاد شو، انا من میرم. سکو، به زیر همو پوخا خرش پرش. آه، ما بکی. به زیر پوخا. گردن ما بر باش، همینه. جمعه گل. چی کجی؟ هسته. هوش خور بگیر کجی، به می چردی بره. جمعه گل، بیام؟ بیام جمعه گل؟ بیا، آسته آسته می بیا اگه میتونی. نرو، نمیتونی بجی، نرو. هوش خور بگیر عباس، اینجا. خب، من دم باش سعی میکنم برو. چکو بچه. کجی، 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 بچی، حاجی، کجی. یار ما کو دیگه نمیرم، بریم واسه دیگه جا، سهره، بریم. خدای رسی ما به تهی باغچه نگیره، ما پوست می‌کنه. شیری بی، پلنگی بی. حالا نرم اینجا. من نمیرم، نه. کجی، بریم، چه کار کنی کجی؟ بریم. والله اون پیخو هسته. گمش کنیم، بیزار باشی راضی می. ها؟ مردوزمایی بی، جندی بی، چی بی؟ میگم دو دفعه ما رو نمیبینی. بریم، گیلک می‌بی، داری گیلک هی میکرده. آه. من نمیکشی. نیه، اون برف که نیه. بمی، بمی لا پیخو های عباس. ما کو دیگه نمیرم. هوش خور بگی شما کجی. میرین بریم. کجی، بیا ای بر، حال تور میایه یک لقمه خو میکنه، بیا ای بر. بریم، تیر باشه. لالا، ما کو میرم که برار من رمضان مر صبح به سیاره کمان. کجا می؟ تو از تنه خو میترسی؟ لالا با سر ما گپ می‌زنه، با مردم میده که تو ما از صبح رای کردی. ای کل خدا پوست شغال می‌خره. گیلک ترتوق نمو تو کمیشی خدا. من میگم من رای که به آسیا که برو، به آسیا برو، من شما مرو. برو رفیق، بترسیدی، حالا بونه می‌گیری، برو تیر کو، برو. حالا بترسیدی، همینجا بونه می‌گیری، برو دیگه، خوب. یعنی میگم دیق نبشی رفیق. نیا دیگه، خودم به یک راه، نیا. دیگه نیا. برو بابا. همی دو چه دارم، بیام تو خوش ما. ما هستیم. باشه، ما نشون میدیم. خودی سر کلی چند کردی؟ کجا؟ خو. او! چی میگی؟ عجیب برآمدی تو پشوی که میری. مه میرم، به آسیا میرم. خب برو. میگم بریم دیگه سر بیا، لد رد از اینجا بیا. ما که رفتیم، بیا. به تا لنگوا بریم، اینجا بیزار بشیم، بیا. کجا بیدی؟ سلام علیکم. و علیکم. هیچی لالا، برفتم و ما هم که مر رای کردن که برو به آسیا برو. کجیر جلو مر بگیری خودی عباس که بیا که بریم به شغالگیری. به شغالگیری؟ آه. تو هم برفتی به شغالگیری؟ خب من لالا، ببر چیکار کنی؟ تو بیا که بریم. خیر. خو خود لالا، گناه مه چیه؟ میگم جمعه گل. بگه. از همی دار دنیا تو خودی خود چی خوا بردی؟ هر چی نصیب مه باشه. هر چی نصیب تو باشه. آه. اگه همو چور از تو نستوندم، همیته به شونه‌ها تو چکه چکه میکنم. خو لالا، گناه مه چیه؟ برین جلو کجیره بگیرین به لا اله الا الله. کجیر برار منه که جلو یور بگیرم؟ جلو تو که برار منی نگیرم، جلو از او بچه همسایه ر برم بگیرم؟ او برای مه گفت که بیا که بریم. اگه او بگه خور برو به چا بنداز، تو هم میندازی؟ من برار کلون تو بیدم، به گپ من گوش نکشیدی. برفتی به شغالگیری. حالا به آسیا هم میرم، بیخی دیرتر نونه که بخورم میرم. من ساعت‌تیریه دیگه، یک 10 دقیقه برم ساعت‌تیری. مو ننه اونجگا معطل آردا باشه، تو برفتی به ساعت‌تیری خو. و ننه بابا میگم. ها، برفتی به ساعت‌تیری خو. من به ننه میگم دیگه لالا، حالا برای 10 دقیقه لالا شما چرا نه جمعه گل، هله دست بر پا، بر کار کو. کاری نکو که تور به ته همی سر صحرا به پیش همی حق و همسایه، دی و دیوار، تور به زیر دست پا خو کنم بزنم. یله به یله مر به پیش همی حق و همسایه به قیغ و داد نکو، اعصاب مر ازی بیشتر خراب نکو. یک جنجال به سر مه نیه. غم ازی شکما گشنه ر بخورم، غم ازی شالیا ر بخورم که هر دم بارش میباره به بالای اینا. چه کار کنم؟ تو همی ر به مه بگو. غم شما مر هم هر دفعه بر کار رای کردین، برات همین دفعه میری، تور صبح بر کار رای میکنم، نماز دیگر همی کار نصفه به پایان نمیرسونی، میای خبر قول عقب من میاری. کی دیر کردم؟ همین دفعه اول بود، کجیر کار از خو فرض سنت داره جمعه گل. تا به کی به تو بگم؟ تو حال کلون شدی، تو حال ریش کردی، صبح دا زن داری. آخه تا به کی من نون از خو بخورم، عقل به تو یاد دم؟ تو حال خوردککی نی که تور به زیر دست پا خو کنم بزنم. راست میگه لالا، خو سی دیگه نمیرم، همین دفعه که همو گندما از آسیا، آردا از آسیا، خوا مه تا نماشوم، نه نه، بعد حال آخی به تو نون، آنه حال میرم نون میخورم، میرم به آسیا. اگه به 12:30 نه، به 1 بجه به تو نون بیارن که کاسه و کوزه ر به هم میزنی که از صبح صحرا بیدم، به من نون بیارین. نون ایشته آورده میشه؟ یاره لالا، من نون نمیخورم، میرم به آسیا میرم دیگه. شما هم از سر خو نون مگر مر به پیش کنی بخوری، نون خشک نیه، چی میخوری؟ سی اینه من میرم به آسیا، شما اقذر چی میکنین؟ برای 10 دقیقه براتون کجیر خیلی سخت که بیا بریم، شما اقذر گپ میزنین. سی اینه من میرم، به آسیا میرم. طلب هم داری از من؟ طلب نیه لالا، 10 دقیقه برای ساعت‌تیریه، 10 دقیقه برای ساعت‌تیری. بچا ساعت‌تیری. مادر مه گفته، برار کلون مه گفته برو گندما آردا ر از آسیا بیار، من نمیرم، میرم به شغالگیری. گپ یک بچی نادون، گپ یک بچی بیکاره که تا شوم به ته ده بیکار میگرده، گپ از او ر گوش میکشم، از برار مه مادر مه هیچی. میرم لالا، سی اینه حالا میرم به آسیا برم. وای وای وای، مردم هم خوشن که برار دارن، من هم خوشم که من برار دارم. ای به مه حال مگه بال باشه، ای به مه باره. چی بگی، از کی بگی؟ شیطون میگه همیته به زیر دست پا خو بزنه که همیته همی مرغا رو آسمون بیایه به حال ازی به گریه کرده که بفهمه که ای برار مه یک ذره سیاست داره. گناه خود منه که بزرگ تو به تو هیچی نگفتم، تور همیته ناز دادم. ایشته مونده شدم، شل شهید شدم. این دفعه گیلک نبود، مزه شغالگیری نبود. عباس هم خودی کله گنده خود، جمعه گل هم فقط تنی و تنی فیل میمونه، اما غیرت موشه ندیشت. ای میریسدم شغالا. من هم که نمیتونستم خیلی پیش برم، دویده نمیتونستم. او دو تا هم که میتونستن خودی کلا گنده خود دو تایی میریستن. گیلک میبود، خوب بود. گردن من گیلک، پارسال خودی یو به شغالگیری رفتیم، سه تا شغال بکشتیم، سه تا. وای وای وای. امسال ای دو تا تارتوق جلو کردم، خودی ازینا به شغالگیری رفتم. دو پا در سر وخیستیم، راه خو بگرفتیم بیامدیم. مزه بی‌مزه بدویدیم، هلاک جون‌کش شدیم. آخر هم هیچی به هیچی. نه عباس از این روزی بود، نه هم جمعه گل. کار کنم. شل شهید شدم. گردن، هلاک شدم. ازی که به همی افتو شیشتم، یک چاربیتی جانانی هم به خود خو میخونم. گل بیت الجمال ما تو باشی، به فردای قیامت روز محشر، ترازوی اعمال ما تو باشی، ترازوی اعمال ما تو باشی. بخون، بخون که عروسی پیر تونه، بخون. غیر ازی که تو بچا مردم از کار بندازی. تو مزه خجالت نمیکشی که مردم از کار میندازی، میبری اینا ر به شغالگیری میبری؟ نه. نه مه، نه عمه مه. مه کی بردم؟ نه گل برار مه. مه کی بردم؟ باز میگه کی بردم، باز میگه کی بردم. میگه کجیر مر برده به شغالگیری، باز حال تو میگی مه کی بردم؟ ای ر صبح رای کردم که برو به آسیا برو، مادر مه اینجا معطل، پادرهوا شیشته معطل آرده. سی کنین برار جو، سی کنین، به کله مه ایته سیاست نکنین. صبح مه گوسپندا خو ببردم به باغچه بگیم خو، بیامدم دیدم عباس، دیدم جمعه گل برار شما جلو مه بگرفتن که کجیر کجا میری؟ گفتم ای گوسپندا ر میبرم به باغچه. گفتن گوسپندا ر ببر بزن به باغچه، ما میریم گیلک هم ور میداریم، خودی هم میریم به شغالگیری. گفتم خو شما که رفیقا منین، رو خو به مه کدین، چشم. برفتن گیلک نماده بود، خود اینا مر وردیشتن برفتیم به شغالگیری. ای گناه منه؟ برار مه جمعه گل گفته که مر کجیر از کار انداخته. تو باز حال میگی جمعه گل و عباس تی ایستاده بودن معطل مه. چرا همیته گپ یله به یله گپ بالا خو تیر میکنی؟ دروغ میگم؟ تو خدایی راست میگی، اونا دروغ میگن. سی کنین لالا. گپا تو ششته‌تره. سی کنین لالا رمضان، بیخی آنی مه بردم. همی جمعه گل برار شما خوردککیه؟ من نمیگم، شما بگین. او خوردککیه که به دستی بگیرم، اور کش کنم، به زور بر راهی ببرم؟ خودی به خوش رضایی خو بره. ای دگه گناه مه چیه؟ نگذارین برار خو. میگم. بله. یک چیزی به تو بگم. بگین. بیکار تا به شوم به ته همی ده ما تونی و گیلک دیونه. بفهمیدی؟ برار مه بیکار نیه. من بعد انه به تو حال میگم، خوب گوش خو ر وا کنک. گوش مه وایه. سی کو. میگم. ازی به زور اگه برار مر ازی پلوش میبینی، تو از او پلوش بری. یادآور شد یا نه؟ آب شد، برار خو بگین دیگه، مر ای بر جوی، اور او بر جوی. اصلا تور ای بر جو مر ای بر جو چی؟ تور ای بر رود مر ای بر رود. بخیر بریم. بفهمیدی؟ بخیر بریم. آدم بیکار از تو بیتر نمیشه. برار من مثل خود خو مای همیته بیکار و چی کنی. حال تیر شدم میبینم خوندن میکنی که عروسی پیر تونه. گفتم باش که تور بفهمونم. رمضان که خودی از این جور دینیه. برار خورم مایه همرنگ خود خو ور یاره. بابا همو برار تو خودی مایه بره، بره، بره. اور کمکی عقل و کمال یاد میدی، اور کمکی میفهمونی. ای که روستای شمول بده و نیازی بر به ای بر چی فایده‌یه؟ وای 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 وای.